Jumonü, athrürünü, niro abuh tüsho, athrürü niro, suro lawa tüsho, ani shibu lawa, achung ki manglong tüsho na, isa kam, lawa tüsho, masam, tüsho ale, masam tüsho. Nünü alibe ki, ha, kam tüsho, nung na shi, nung na. Hanangde thiyu yokbah dunglim, kuhi mülade, mapan atsangde, kam kamshe nünü alubah shim. Alo, alo. Tümü kuchim. Hanangde thiyu yokbah dunglim, rüka ki hode mülakhukde bahsho, shepü amülim thsü. Harbo ha, sheke alocho. Nakshebinam. Nuri ki rona amüsüh yamkhün kambuh forcing game kami. Kami yamar bu bula shi bula. Asambü. Nünü athrubuh ki habo tokde bunga dong. Hibe sini. Hanangde thiyu yokbah dunglim, kuhi mülade, mapan mayakde. Kam kamshe nünü, anang bunga dong. Abu sini. Hanangde thiyu yokbah dunglim, rüka ki hode mülakhukde bahsho, shepü amülim. Ato kosun, har ha, har, sheke alo. Alibe berübo do. Nüke nüshe ani shangshi bo mulong lah do. Ayo misi. Tümü. Ayo ke ayo chiri la. Church and la jo ke sa la shi, before marriage, anye yum kya counseling chiri la jo. Yaksan bung, adusa yaksan, güm güm, de tadala, ise jaga shombe ki de, yaksan bung, dalam. Ale, isa yaksan bung ching kuju, hanang kuju, la, ale. Bilim ki, molu de yamkhün siwat mana, Singapore ne, amüsüh yamkhün. Kochu mis de kochu la. De she, chibu yakli, hanung de kaka sho, atung do kore la. Kochu, mobile ki kukala la sho, sadi sibu sala la she, kochu, ni ye simu chakode, mahole she. De kochu ye sabti me habala. Kumone kya ke, pata la ki chwa, kere bor china, hanung de, ayo chwa. Amüsüh yamkhün kambuh borü yuküm yokkhi nimung 11, tüsho kino 10, tüsho kam 2023. Borü mung, isa ching kini bikiju, Shamator Town Baptist Church ching bindo. Tüsho binbah, isa hade thachikhi, tüsho alo achikhi, akyo kiki ching hade alo achikhi khülang kheahbanü. Athrubuh ki kyo kiki, hade kyo kido. Mister Latoba H, nünü thiyuro nü amüsüh yamkhün kambuh borü ching kihim trip yok kheahshih de kyochoki, Mister H Latoba nü am de thado. Mahnebü ching, nü müyam tere bubulashe müla de thachoki, müla de apinü alo kido. Asambü ching, nünü alibe ha alubuh de mulong lah to de kyochoki, am, mulong lah de apinü alodo. Abibü ching, hanangde thiyu yokbah dunglim, kuhi mülade, maban asang de, kam kamshe, nünü alubah to de kyochoki, am, inü alubah de alodo. Tüsho, abüngübü ching, hanangde thiyu yokbah dunglim, rüka ki hode mülakhukde bahsho, shepü amülim thsübah de kyochoki, I amülim thsübah de apinü alodo. Harü sheke alocho de kyochoki, Thrünpuh tüsho borü ki alocho de, athrubuhnü jide alodo. Tüsho athrubuh berübo kilim, nüke nüshe ani rhanglashe bo mulong jihlashe de kyochoki, arü berübonüshe am, mulong lah de alodo. Tüsho alibe Kumrila M, nünü thiyuronü amüsüh yamkhün kambuh borü ching thsüthsü thashe de thachoki, Miss Kumrila M apinüshe am de alodo. Nü yambuh bubulashe müla de kyochoki, müla de thado. Nünü athrubuh ki rhangbuh de ki mulong lah do de kyochoki, am de thado. Hanangde thiyu yokbah dunglim, kuhi mülade, maban asang de, kam kamshe, nünü arhangbuh mulong lah do de kyochoki, am, mulong lah de apinü alodo. Hanangde thiyu yokbah dunglim, rüka ki hode mülakhukde bahsho, shepü amülim thsübah de kyochoki, I amülim thsübah de alodo. Harü sheke alocho de kyochoki, Thrünpuh tüsho borü de apinü alodo. Berübo ki hade kyodo, alibe berübo ki, nüke nüshe ani rhanglashe bo mulong jihlah do de kyochoki, am, mulong lah de arünüshe alodo. Kiuzung yokhu, Toki Allen, Pastor, Chessore Baptist Church. Tüsho athrubuh, Mükam Church, Lord Shamator Town Baptist Church. Ini bingu, begu isa Pastor Toki Allen. Wedding minister isa thachikhi nangde, Pastor Toki Allen, Chessore Baptist Church, api lubu thsüdo. Tüsho wedding nimung ju, changla isa thachikhi nangde, date 12 January ju, athakhi langa, ju chingde, de thakhi langde tüshe, isa YBBA nü calendar ju ma achuba, ju borü alala ju api wa dunglim. Isa borü boyo, münchibo tümübo la ju, akhi anangba, ju kimching, münchi khrüna la ju, ju, shu akhimbo bukla, oyung la ju, ju ching tümü müla la ju, khyakü bejü, manine, münin siki ju, tüsho ano done la ki ju, nimung 12 January, ju alabah de, ju mülin sito. Kini sa aso achiki ju, ju achiki ju, anang dila. Khasi. Yim zang dan sa siya, ka zang. Hot khasi dia, sabi.